اخس خوش تینا زند اٹ۔ شرفمند آ بنوکا ہنوکاک، نن کہ اینو خوش قسمتی نا ہیت اسے کہ اینو نن تو سعید احمد کنگ شاہوانی کوئٹہ غان خضدار آ بسنے۔ تو ہڑدے اسکا خضدار نن پانہ کہ ہمیشہ خضدار ٹی نن تو مرے، شغل آک تہ ہیت آک تہ جوان انگا نن تو مریر۔ کل آن مست اونا خدمت ٹی شئیر اس۔ سعید کنگ ءِ اللہ ایسنے، اینو اود ننا مہمان مسنے۔ ٹک ٹاک ئنا او ارے بادشاہ، ہُرے آن پد او خضدار آ بسنے۔ سوشل میڈیا نا پڑ ئٹی او بھلو پن ئس، ہنداکان اللہ اودے شہرت تسنے۔ تو سعید احمد، نن نے بخیر اٹ پانہ تینا پروگرام ٹی۔ تولو بخیر اٹ۔ اور خضدار ٹی ہم بخیر اٹ پانہ نے بننگ تو۔ تولو بخیر اٹ بھائی، نن خضدار آ بسن، نم ننے ویلکم کریرے۔ بالکل بھائی۔ دا ننا خوش نصیبی ءِ اینو کہ نن نم تو تولوکن۔ نم ماشاءاللہ بھلو ہستی ارے، نم ننے خواہفیرے، ننے عزت تسرے، اللہ پاک عزت ایتے نمے۔ اور خضدار آ بسن، نن خضدار نا مخلوق تو ملان، بھاز ننا بھائی ویلکم کریر، ننا مون آ بسر، ننا بندغ آتے سنبھالار اور ننے تینا بیٹھک آتیٹ خواہفیر، عزت تسر ننے، اللہ پاک اوتے عزت ایتے۔ تقریباً بھائی، خضدار آ بسن اور نن کہ ارے استاد اتون ہم گڑاس ملان نے۔ صحیح۔ اور استاد آتا انشاءاللہ اگلا ویڈیو ءِ کہ نن تسن گڑا اوڑے شئیر پارہ، واقعی خضدار اٹ بھائی شاعر ارے۔ نم ولا تینٹ بھائی یوٹیوب آ کہ ارے انشاءاللہ دا ویڈیو ءِ نن اپلوڈ کینہ، نم ہوبو کمنٹس کبو کہ بھائی استاد آک امرونو۔ نن کل استاد اتو توسن اور خضدار اٹے، زہری ٹی قسم ای داتے داخہ پٹانن نہ۔ ای اسہ شئیر اس تا بنگٹ تا جی، خلقی او۔ او بوشوانے۔ جی او، ہاں۔ بھاز پٹاٹ، مخلوق کہ بنفیٹہ کہ بھئی دا ہرا استاد ءِ ہراڑے ملرہ، پٹسا پٹسا کنے تو کس پاتو کہ بھئی دا تورا ہراڑے کہ انت حساب۔ جی۔ قدرتی نی ننے ویلکم کریس، ولا اور کہ بھئی اللہ ءِ نن نے آن ارفین کہ بھئی دا استاد، ولا نی پاریس، دا گانا ای لکھانٹ اور نی کنے آ بسنس، ہرا استاد پارینے تے ای ہموڑا دیوہ نے، اور ای ہنداخہ بے تغ مسہ دے نہ بھئی، واللہ ای ہم نے پاریٹ کہ بھئی دے تے قلندر مسہ دے پین بے تغ مرینہ، ننے دا استاد تو ملک۔ تو اگر درو نم کنتو رابطہ کریرے کہ داڑے مسرے کہ نا جوانو اسہ نن تفصیلی و محفل اس نم کہ کرینہ۔ جی ہاں۔ وا ہم دیر آئے درست آئے۔ پاریس ننے ذکر ءِ کریس کہ دا شئیر بھئی دے نا لکھوک ءِ، ارے خضدار نا سے لیکن تپرہ تہ دیر ءِ تو ولدا گڑا مجبور ءِ نی پاریٹ بندغ تینا تعریف ءِ تینٹ کپ۔ جی ہو۔ لیکن دادے کہ فنکار ذوالفقار زیب ءِ اور شاعر تہ ای اٹ۔ نہ نہ بھئی استاد جی ماشاءاللہ، نن دنیا نا کلب آتے ٹی ہنانن نے۔ جی۔ او ہم ننا قابل قدر استاد ءُ، پاپنہ تا انتئے او کہ ارے براہوئی لفظ ءِ مون آ دیرہ، مگر ہرا گڑا ءِ دا علم مون آ دیرہ، نم غور اٹ اسکا بنبو کہ دا انت پارہ، دا خلقی ءُ ہیت ءُ، دا ہندنو گانا ءُ، داتے کہ ارے بھلا عمر ئنا ننا کہ اخس داسہ ننا کہ ارے مثال باوہ نا عمر ئنا مرے، او ہم بنرہ تا، داتے شوق ءِ نہ۔ خلقی آ گانا نا وا مٹ اف۔ دوسرا ہیت دادے ایلو ویڈیو ٹی انشاءاللہ دا استاد تینا آواز ءِ نمے بنفک۔ نم کمنٹس کبو، ہبو، دا ویڈیو تے شیئر کبو، مخلوق آ سر کبو تا نا دا اسہ پیغام۔ اور خضدار نا کہ ارے خوش نصیبی دادے کہ دنو گلوکار و خضدار اٹی ارے۔ اچھا، سعید احمد دا ہم پاوہ نے کہ ہرا کہ ننا دا خلقی شاعری ءِ جی ہو۔ اور خلقی فنکاری ءِ، دا کہ ارے نم مستونگ ٹی دادے خنوفیس، قلات ٹی خنوفیس تہ، کوئٹہ ٹی ہم داسہ پوسکن آ ماڈرن ہرا کہ میوزیکل انسٹرومنٹ آک دا استعمال مننگ ٹی ءُ۔ جی ہو۔ ایلو سائیڈ آتا۔ لیکن داڑے کہ ارے دا ننا ہرا کہ ہندا میوزیکل انسٹرومنٹ آکو دا شاعری ءِ، خلقی شاعری دا زندہ ءِ۔ اچھا، دا کہ ارے ہمو لوز آتے استعمال کیرہ براہوئی نا کہ ارا گم مروکونو۔ جی ہو۔ ولدا انتئے کہ داسہ نی پاریس نوجوان نسل ءِ دا پوسکن آ لوز آتا بارٹ اوفتے خبر اف۔ داسہ ہندا ہی شاعر آکو ہندا لوز آتے منتقل کیرہ نوجوان نسل ءِ۔ داسہ ہندا شعر ٹی نی بنوس بھئی، گوگ انت اسے، جی ہو، بوزگل انت اسے، بالکل بھائی۔ کھر ٹی فرق نوجوان کننگ کپک، بیر کننگ، کھرے بیر تننگ، دادے انت کننگ کپک، فرق کننگ کپک۔ حقیقت ٹی۔ ہیزک ءِ تپسہ، خوا ءِ تپسہ، ٹھیک ءِ؟ جی دا ہو۔ کل شے تیٹی دا ہندا اریرہ، چونکہ اسیکہ نوجوان نا خف آ تمر تو ضرور پیرنگ آتے ہرفرہ، ابا دا انت ءِ، دانا مطلب انت ءِ؟ جی ہو، بالکل، صرف کہ ارے بالکل۔ دا لوز آتے اوفتا خف ءِ سر کروئی ءِ۔ بالکل، بالکل بھائی، کوشش کبو، دننگ آ کہ ارے گلوکار آک ننا اریر نے، جی۔ آخس کہ اریر بھائی، داتے سپورٹ کیر، ننا کہ ارے آخس کہ اریر، دا نن کہ اسہ پن اسے ءُ، دا بھلو پن اسے، کس غور کے۔ بھئی نن دا عمر آ کہ داتا شے تا گہرائی ٹی ہنانن، قسم خدا نا ای پٹانٹ بھاز، یقین بریوہ دا استاد۔ ای ہنداخس کوئٹہ ٹی ہم دانا ہمو چنکو شعر اس ئس ڈیلی بنگنہ تے بھئی، ہرا ٹائم کہ نن نے تو ملان، ننا دا خوش نصیبی ءِ بھئی، نی بس انسان پاپسہ منزل آسان مریک۔ قدرتی بھئی نن بسن ملان ہرفین، اسو بسن ہندا استاد ہم خنان۔ ولدا سعید جان، جی ہو۔ اچھا، ہرا کہ شعر ءِ بنگوسس ٹک ٹاک آن، اونا نن پیس ئس ایتنہ صرف۔ جی ہو۔ ولدا لکھنہ کہ بھئی، مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے وزٹ کریں zaikvlogs.com۔ جی ہو۔ دا ننا ہرا چینل ئسک زیک ویلوگز، دادے ای اپلوڈ کریسٹ تہ۔ ہرا نم دا پیس تے بنگسر، او پیس اگہ مکمل گانا تے بنگرے، بھاز بھاز مزہ ایتک نمے۔ اور داسہ دمسے آن پد ننا کہ ارے فنکار آک، اوفتا بسنن خلق آ۔ ماشاءاللہ دا بھاز ادب والو خلق اسے، اور دا باوہ پیرہ غان دا کہ ارے فن ءِ مونا دننگ ٹی او، فروغ تننگ ٹی او، بھاز بھلو پن او۔ تو انشاءاللہ گانا ہم بنوس داسہ، اوکا پد ولدا تینٹ نے مزہ ایتو کہ انت گانا سے۔ نہ نہ، انشاءاللہ داسہ کہ ارے، سنگت آک انتظار کیر، نن دا ویڈیو ءِ ایڈٹ کہ تسن نے، اور نی کہ پاریس اونا کرے چنکا لنک ٹک ٹاک اٹ ہم ایترے ہندن ہی نہ۔ بالکل، بالکل۔ بعض اوقات دادے کس خواننگ ہم بفک، او پارہ بھئی دا ایلو پیس تے ننے ہراڑے ملک، گڑا نم ہندا زی اٹ لنک ئسے اودے خلبو، آٹومیٹک ہمیڑے کارے اور نم دن انگا فنکار تے خنرے۔ یا زیک ویلوگز یوٹیوب ڈاٹ کام آ بریر، سرچ کر تہ۔ جی ہاں بھئی، او کہ ارے بالکل۔ خلقی شاعری پورا اودے اوفتے ملک، جھالاوان اوفتے ملک، جھالاوان نا تصویر ملک تہ، انتئے کہ دا ننا علاقہ جھالاوان خضدار ءِ، دا بھاز زرخیزو زمین اسے، دا تاریخی حوالہ اٹ بھاز بھلو گزرگاس مسنے۔ داکا بھلا بندغ آک ہنانو بسنو، تہذیب آکو داڑے، دمب آکو، او دمب آتے ختانو، دافتا متکنو گڑا انٹیک پیشتنگانے، اور دا ننا مشک و زیبا و ڈراکیل ءِ، حلوائی ءِ، دافتا زیہا بھی نن لکھانن۔ اور تقریباً بلوچستان نا 40 فیصد ہرا کہ ارے لائیو اسٹاک یعنی کھور و مال دائے دا خضدار پورا کیک تہ۔ حقیقت۔ تو واقعی۔ ہندا نن بھی کوشش کرینن کہ تینا ثقافت ءِ مونا ہتین تاکہ مخلوق ءِ خبر تمے کہ خضدار انت اسے۔ ننا اخس کہ دا شاعری انہ، اوفتے ٹی خضدار نا تصویر بھاز جوان خننگک۔ نہ نہ، خضدار ءِ ماشاءاللہ نن پیری گومو وزٹ کرین ننا ٹیم، نن ہران تے بھئی بھاز خوبصورت ءِ۔ صفت نہ، او تو دنیا نا مون ٹی۔ انشاءاللہ اول بھئی بریرے نم خضدار آ، اول تو کل اونا خوبصورتی اونا چٹوک ءِ۔ جی، جی۔ دونو جاگہ تو اس افک، او تاریخی جاگہ۔ چٹوک نا شعر اس ہم ارے ذوالفقار، اگر ننے ولدا بنفیس تہ تو جوان مرو، ٹھیک ءِ؟ صحیح ءِ۔ اگلا انشاءاللہ ویڈیو تا انتظار کبو، ای تینا ٹک ٹاک ہم پوسٹ کیوہ تا، ہموڑے ہم نم ہبو تا، ولدا کرے یوٹیوب آ ببو، مکمل استاد جی نا گانا تے بنبو، نم تینٹ پارے کہ واقعی دا امرو گلوکار اچھا، دا ہبو شوان ءِ، دا شعر ءِ ہراڑے نی بنگس؟ دا ای کوئٹہ ٹی اسٹہ، ٹک ٹاک استعمال کرسا نہ، دا کنا مون آ بس۔ اچھا۔ ولدا نن تو بھلو ہستی تولوک اسرہ، قومی او بندغ، او ہندا شعر ءِ بنگر۔ ای اوتے تولوک، او پائے بھئی گڑا ننا ویڈیو ءِ ہنداڑا تخس، دا گانا اس جوانو خلقی انے۔ صحیح۔ ولدا ای تخاٹ تے، ولدا دوسرا شعر ءِ واپس تخاٹ۔ ہمو پیس ءِ تے اوتے اندازہ برے اف، ای اٹ وار بنگنٹ، کنا سنگت آک ہم بنگنو تینے۔ جی، جی۔ مسر اللہ ءِ ہرا ہراکا داسہ اینو انشاءاللہ استاد ہندا مکمل بننگ خوانان یقین کیس ہندا شعر ءِ لکھانٹ تینٹ۔ جی ہو۔ تو ولدا خلکنے تہ ذوالفقار، لیکن ای اخس بار بار بنیو تہ ولدا ہم پاو بنیو تہ۔ تو حقیقت۔ انتئے داٹی نیچر نظر بریک، قدرت نظر بریک۔ مین مسئلہ دادے، نی اول لکھانس تے، بھاز خوبصورت لکھانس تے، ولدا پاروک آ ہمو انداز اٹ پائک تینے۔ ہاں، بالکل۔ دادے ہر دا گانا ءِ کہ ارے ہر بندغ خلنگ ہم کپک۔ ہراتم ای جوانو شعر لکھوے، کوشش کیوے کہ ذوالفقار خلے تا۔ نہ نہ، ای آواز تے بنگنٹ ایلم، دانا بھاز پیارا و آواز اسے، گلوکار اسے جوانو، داتے سپورٹ کبو بھئی، داتے مون آ دبو، داتے ایونٹ آتیا خواہبو۔ تاکہ ایلو مخلوق خنے کہ واقعی براہوئی تیٹی داسکان مست ئنا شاعرک ہم اریر۔ ننا بس ہندنو دن انگا تے سپورٹ کپسہ بھئی، ننا اسہ عرض اسے نمے آ سر کینہ تے۔ بقایا استاد جی نما مون ٹی ایلم خضدار نا سے، بلکہ نم خنانرے تے، نن کوئٹہ نا ان، پٹسا پٹسا بسن ای تے، نم خضدار نا ارے، نم دن انگا گلوکار تیا بف، داتے مون آ دبو، ایونٹ آتیا خواہبو تا۔ بھلا بھلا دا ویڈیو کوئٹہ ٹی ہننگرے، خدائے کہ قطر، سعودی انتئے وائرل مریرہ۔ اور دا ننا گلوکار ءِ بھئی کوشش کبو، سپورٹ کبو، مون آ دبو تے۔ اچھا، ولدا سعید جان، ذوالفقار زیب کہ ارے صرف خضدار اسکان مشہور افک، سندھ ٹی بھلا پروگرام اگر اوڑے ہم کائک، دا ایونٹ آتے اٹینڈ کیک۔ او تو ای ہندا پاوہ نا، جی۔ اخس کہ مون آ کائے نن کہ فائدہ ءِ، انتئے ننا رسم و رواجی آ گڑا تا پن تے ہلنگ ءِ بھئی۔ داسہ نا نوجوانک نے خبر ءِ ریمیکس و گانا بنرہ۔ دا ءِ دا نن دا عمر ٹی قسم ءِ دا گانا ءِ بنگن، نن تو گہرائی ٹی تنانن۔ ایلم صحیح۔ صفت کپنہ، او یوٹیوب ءِ سرچ کبو، نم خنرے نما مون ٹی۔ بالکل، بالکل۔ بقایا بھئی نن منت وار ان۔ تو نن نے بخیر اٹ کینہ، بسون، ننے بھاز خوشی مس، نن تو ملاقات کریس۔ او دا پار کہ ٹک ٹاک ءِ ہرا وخت آ نی شروع کرینس؟ کنے مسہ سال مننگ ءِ زور خلے۔ اچھا، مسہ سال؟ جی ہو۔ تو داسہ ولدا مطلب شہرت نا ہرا پیک آ سر مسس، ہرا وخت آن؟ تقریباً ای پہلا ویڈیو ءِ تینا پوسٹ کرین نے۔ ای کرے تینٹ غریب و بندغ اسے اٹ، رنگ ئنا کاریم کیوہ، مخلوق کنا ویڈیو تے بھاز پسند کیک نے۔ صحیح۔ بھلا گڑا دادے ننے ٹی مغروری اف۔ داسہ کنا 16 ملین ءِ بینڈ کر، فرق اس اف، ایلم کو ننا بینڈ کیر تے بھئی او پین افس۔ ولدا ایلو آئی ڈی جوڑ کرین، اوڑم بھاز رپورٹ خلکر، خلیر تے بھئی مسئلہ اس اف۔ او دا اپسہ بھئی کہ دا انت کاریم کیک، دا پیکیج نن ہمے ہمے مش تیا کانہ، اوتے کہ کانہ۔ صحیح۔ مخلوق ننے آ ملنڈ کیک مخک، نن اوتے مخفنہ۔ ولدا ہمو ننے آ رپورٹ خلیرہ، باقاعدہ خلیر۔ اگہ اوتے رپورٹ کروئی ءِ تو بودی نا گڑا تھانہ سے ٹی رپورٹ کیر، ہلفر ننے، دا رپورٹ آتان ننے فرق تمپک۔ نہ، نہ۔ اچھا، ولدا بروک آ ہرا کہ نا انت پلان ءِ؟ ٹک ٹاک آ بسونس، اوکان پد ولدا یوٹیوب نا کنڈ آ ہم گام ہرفسہ ہرفپیسہ؟ سو سر جی، نن یوٹیوب آ ہرفنہ، ولدا دہن مین مسئلہ دادے، نن ہرا ٹائم کہ بسن دا گڑاتے ٹی، اول تو دادے نن بھاز غریب ءُ بندغ ان۔ یوٹیوب دا سسٹم ننا دنو موبائل آ مفس، ولدا ننے سپورٹ ہم کپسہ۔ ننا براہوئیک بایدے نن اوتے کہ کینہ بھئی۔ او دنیا نا مخلوق ءِ سپورٹ کیرہ، بایدے ننا خیال ءِ کیر۔ سعید جان، اچھا، داسہ ماشاءاللہ نی شہرت نا ہمو بلندی تا سر مسونس، داسہ ای ہراٹ کہ ننکان خنار نے مخلوق ارے، کوشش کرے کہ سلی ہیت اس کینہ تو نے۔ جی ہو۔ دے اٹ تو ای پاو نے اصل دانگ انگ سرنگ کہ ایلوفس۔ تو دا بھلا ہیت دادے کہ داسہ نن تین کہ اسہ پہچان اس جوڑانس، پورا دنیا ٹی نے اخس کہ براہوئی ارے، مخلوق ارے نے درست کیرہ۔ اگہ داسہ نا یوٹیوب چینل اس مرے، اوڑے نا ارننگ مسک نا، تو ای نے پاو کہ اصل ماشاءاللہ اوڑے ارننگ بھی جوان مریک۔ دنے ای کنے ہندنو بندغ اسے اٹ، کنے پوہ کروکو بندغ اف۔ استعمال بھاز کرینو، ای کل اکہ ویڈیو کرینٹ۔ ایلو ٹک ٹاکر آک او منوہ، اوتا پاننگ کپرہ، ہندا بنگنٹ بھئی ہر ویڈیو نا پیسہ ہلیرے۔ بالکل۔ ای کنے آرام مرے، ای نہ کس آن روپئی اس ہلکنٹ۔ کوئٹہ آن اخس کہ ہوٹل اریر، ماشاءاللہ ہوٹل اخہ مشہور ہوٹل اسے۔ ای اوڑکن ویڈیو کرینٹ، دا پاتنٹ تے بھئی داسہ ایلو ٹک ٹاکر تے خنانٹ، اسہ ویڈیو نا 10,000، 15,000 او ہلیرہ بھئی، باقاعدہ۔ ننے دا گڑا نا لالچ اف۔ بس ننے دا ایلو ءِ کبو کہ بھئی نن کن اسہ سیٹ اپ اس جوڑ کبو جوانو، تاکہ نن ہم نما ایلم اسے ان۔ دنکہ داسہ دا گلوکار ءِ بھئی، ہندن نن ان۔ انتئے کہ ہندن او ہم غریب ءُ، نن ہم غریب ان ایلم۔ دا تے مون آ دیر، دا نن کہ بھلو ہستی ایلم، باقاعدہ دا تا ماشاءاللہ تینٹ ویڈیو یوٹیوب سرچ کبو، ماشاءاللہ ہمرو آواز اسے دانا۔ شائق تو بھاز ءُ، کل اکہ ہیت کرینن، مگر داڑکن نن خصوصی ہیت کینہ۔ ٹھیک ہے سعید جان، جی ہو۔ انشاءاللہ ہیت مرسا کیک، داسہ برینہ تینا ہمو گانا نا فن ئنا کنڈ آ۔ جی ہو۔ ذوالفقار زیب بھی نن تو اوار ءِ، اوکان علاوہ ماما یونس بھی نن تو اوار ءِ، ایلم ساسولی صاحب۔ جی ہو، بالکل۔ دیر میر حسن ساسولی سر نن تو اوار ءِ، قربان علی، محمد حمزہ زیدی والا نا کہ ارے فرزند ءِ، بہترین ءُ ماشاءاللہ ستار اس خلیک، محمد کریم، او ڈولک نواز اسے اور سرونز نواز محبوب علی ننے بھاز محبوب ءِ دوست ءِ۔ تو انشاءاللہ داسہ اسہ ہمو ہرا کہ گانا کو خلقی آ نن کوشش کرون کہ جہلاوان نا ہمو خلقی آ شیک پیش مریر اور جہلاوان نا تصویر مونا مرے مونا۔ ای اسہ ہیت اس پین ہم جی۔ پاوہ کہ بھئی دا کہ اوتا نظام ءِ صحیح ءِ، دا ہر بندغ نا کاریم اف دا تا خلنگ، اور دا محنت کرینو، ہیل کرینو، خلکنو تا۔ کوشش کبو دا تا ٹیلنٹ ءِ سپورٹ کبو، مون آ دبو تا نہ۔ داسہ انڈیا مرے، ہرا ملک مرے، ہچو سسٹم اس تف، اخہ سپورٹ کیرہ تا۔ مون آ دیرہ تا، ہرا کراڑے سر کیرہ تا، اسہ ہیت اسے۔ دا ننا ورناک اخہ محنت کیرہ بھئی۔ کوشش کبو، داتے سپورٹ کبو۔ قسم ءِ دا نن کہ بھلو پن ءُ بھئی، داسہ ماشاءاللہ مراد پارکوئی اینو اسکا پن تا ہلنگک انتکہ تو ہندنو گلوکار اسرہ۔ دا ہم ماشاءاللہ ہندن ءِ۔ محمد رمضان زیدی والا کہ ارے اونا فرزند آک اودے۔ جی ہو، بالکل، ننا مون آ اونا کہ ارے۔ انت ئنا کہ ارے، فوک سنگنگ نا میدان ٹی بھاز بھلو پن اسے۔ نہ نہ، ای دانا بھئی آواز ءِ بنگٹ، ای ہندن پٹانٹ تینے۔ بالکل داسہ تیار ءُ؟ جی ہو۔ ہرا کہ شعر ءِ دوست کریسس، ہمو شعر ءِ داسہ ذوالفقار زیب نما مونا پیش کیک۔ بھئی منت وار، ننا فرمائشی ءُ، نن ہندا شعر اکہ بسنن، اور دا شاعر غزدار نا سے بھئی، دا ویڈیو ءِ سپورٹ، لائک، ہنداخہ شیئر کیرے تے، بقایا نن نما منت وار ان بھئی۔ اچھا سعید احمد، بس داسہ انشاءاللہ دا شعر ءِ تو اوار پین ہم بنفنہ، ہراٹی چٹوک نظر برے۔ ٹھیک ہے؟ بالکل، بالکل، بالکل۔ نہ، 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 منت وار۔ حب و شوانے خس خوش تینا زندٹ، حب و شوانے خس خوش تینا زندٹ، صدا و بزگل مال ئنا رندٹ، صدا و بزگل مال ئنا رندٹ، حب و شوانے خس خوش تینا زندٹ۔ حب و شوانے خس خوش تینا زندٹ، صدا و بزگل مال ئنا رندٹ، صدا و بزگل مال ئنا رندٹ۔ قربان تو خلیکا امر و پیشتمے۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زند اٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رند اٹ، سدا او بزگل مال ئنا رند اٹ۔ چاہل بینو کے تا ڈوبل نا چیٹا۔ چاہل بینو کے تا ڈوبل نا چیٹاٹ، گوگا تے بیرہ تے تینا زیبا لٹاٹ۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ، سدا او بزگل مال ئنا رند اٹے۔ کوپہ ٹی اونا دیریا کھلی۔ کوپہ ٹی اونا دیریا کھلی۔ کرنو ءِ چنتا دوٹی تا کٹیلی۔ کرنو ءِ چنتا دوٹی تا کٹیلی۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ، سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ۔ اینخو آبادی ءِ سیاہ پاٹ گنجے۔ اینخو آبادی ءِ سیاہ پاٹ گنجے۔ بھلا نا ہی زکٹ کالٹی ڈنجے۔ بھلا نا ہی زکٹ کالٹی ڈنجے۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ، او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ، سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ۔ شاوانی کان مشا کنین سیا پاٹ اس۔ شاوانی کان مشا کنین سیا پاٹ اس۔ شوان تو کین نن لمئی اوٹان اس۔ شوان تو کین لمئی زبان اٹ ٹان اس۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زنداٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ۔ سدا او بزگل مال ئنا رنداٹ۔ او بوشوانے اخس خوش تینا زندگ، او بوشوانے اخس خوش تینا زندگ، سدا او بزگل مال نا رندگ، سدا او بزگل مال نا رندگ، سدا او بزگل مال نا رندگ، سدا او بزگل مال نا رندگ۔